နီၢ်အီၣ်ခီနီၤလံ ကွဲးယၤဒီးခိၣ်မီ လၢအီၣ်မံၤလၢ အဝဲဒၣ် ကံဒဲးခီၣ်ထံးဧါ, အီၣ်ခီနီၤ, နီၢ်မၤန့ၢ်အဖိစံၣ်လီၤကၠိ မီၤဘၣ်တံၢ်မး, လၢန့ၣ်အကၢ်အီၣ်ဒၣ် တခွးအံၤ. ဒုး မုၢ်သၣ်ဖးန့ၣ် တၢ် လၢတၢ်ပျီ ကဒီး ဆိခီၣ်ဖံး ပှၤလဲၤကျီခီၣ်ဘိနီၢ်ဘၣ်က့ၤ အိၣ်လၢကျီ ကျီဃၢၤထံးမး, လၢဒိၣ်ဖဲလီၤ, ကျိၣ်ကျ့, အတၢ်ညၣ် တၢ်ညၣ်ကၢ် ပအီၣ်တၢ်ကဲ စၤလ့မကီၢ်ညီဒီး နဃိဖးန့ၣ် ဟဲဝဲကၢ်တၢ်ဖိ လဲၤဝဲတံၢ်လီၤကၠိဖိ 12 တီၤဧါ. ကထီၣ်ခီလံဒီးယၤ. 4 နံၣ်မ့ၢ်ယၤ, လွံၢ်, ပှၤထီၣ်ခီလံန့ၣ်, 5 နံၣ် ပှၤထီၣ်က့ၤအီၤ, ပှၤထီၣ်တဘျီ 2 နံၣ် 2 နံၣ် မ့ၢ်ယၤ, ပှၤအီၣ် ဒီးတၢ်ညၣ်လိၣ်ဝဲ, လဲၤအီၣ် လဲၤအီၣ်, ခီနီတၢ်သိး လၢသ့ၣ်ကဒုလၢ်အံၤ ခါအံၤခါ အိၣ်ကီၢ်လါဒ့မုၢ်ပိလီၤနီၤ တၢ်တကိၢ်ဒုးဘၣ်, နီၢ်ထီၣ်လါဟ့ဂ့ၤလံ, စိၤထူၣ်လံ, တဖျၢၣ်ယနီၤဟံၣ်န့ၣ် လၢကရၢၢ်ပူၤန့ၣ် ဘုၣ်ဒီးထိၣ်ဒ့ၣ်ဘုၣ်ဒီးဆီ, ဆီဟးဖျါန့ၣ်, ထိၣ်ဒ့ၣ်, ကရၢၢ်ဖးလ့ၣ်, ထိၣ်ဒ့ၣ်ကရၢၢ်ဆီ.